Hoi Sumui, namen ko ulu Sumui? Ha, potongan nu yo da ba. Amen ko gaduak ngen tun luyen Sumui, jibeak ko majok uku, gaduak-gaduak ba ko, jibeak ko memajok uku, urusan nu ngen kuat nu gaduak. O, urusan nu cegah urusan ku. Ijai ko amen ko lok damoi idup nu, amen ko gaduak-gaduak ba ko suang. Jibeak ko majok tun luyen. Au Sumui, ade plep nu yo kulo da Sumui. Amen ade Facebook tun, ade pe status ne jibeak ko singgung. Ade te tun penak WA status jibeak ko singgung. Kareno status tun belum tentu si untuk nu. Tak si untuk api, tak si untuk jano. Ha, kareno ko yo galok madeak tun, ijai perasaan nu o tun bukan madeak ko. Ndak, indak Sumui. Amen calo sebunyen ba Sumui, amen ko bukan sebunyen sudo yo, nunyen kemang. Ko namen ko nunyen kemang? Ha, potongan nu yo Sumui ngen kemang. Nunyen Sumui ngen nunyen kemang ko sudo yo. Ko yo jano, Sumui jano kemang ko yo? Gen se potongan nu yo yo yo. Ha, jigai si perai dada. Ha, jano pek tun status si do kalang kabut no asai si do terbakar oleh api na la de dio, jano kulo de dio yo. Woi tuan. Oi Sumui, Sumui. Alah ba ko Sumui, alah ko ba bebunyen ba plep nu, bunyen-bunyen ba ko. Ha, sudo yo ko o nunyen Sumui. Amen calo nunyen Sumui, nunyen kemang. Namen ko lus kemang. Cah. Seno ko. Gero ko yo? Sumui jano kemang ko yo?